Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta na martua Debata, ala asi dohot holong ni rohana do boi hita marhahipason sahat tu tingki on, nang pe hita di bagasan dok ni roha. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hamu saluhutna tulangnami, di holong ni rohamuna naung pinasahatmuna tu hami saluhutna na mardongan tubu. Balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arinai ma tutu gabe saluhutna, ala tongtong do hami na mardongan tubu marsipaolo-oloan. Angka siganjang umur ma hamu tulang na burju, asa adong muse maniroi-niroi hami raja ni pargellengonmuna, mangalean angka poda dohot angka hata sipaingot. Hata ni na tua-tua mandok: Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu angka tulangku, hula-hulangku nang hita saluhutna amanta raja dohot inanta soripada, sahat tu na patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di angka saluhutna hata tangiang, hata pasu gabe, hata sipasingot naung pinasahatmuna, ampuonnami ma i. Asa horbo sitingko tanduk tu sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalu-alu. Di balian ma i antong marjampal, di huta marngalu-ngalu. Di saluhutna hata na uli, hata na denggan, hata tangiang naung pinasahatmuna tu hami saluhutna raja pargellengonmuna, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat ninna solu, sahat ma tu bontean, jonok tu Tigaras. Sahat ma angka na uli na denggan naung pinasahatmuna di partingkian on, sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma hata na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Botima.